Saya telepon dulu temanku. Halo, assalamualaikum. Yo, lagi di mana kalian? Saya sudah sampai nih, re. Tiwara nggala nggomi ro? Ada motor di sana? Motor nih. Apa nggak ada motor? Tiwara Honda nami. Lampa aja re. Tidak dijawab, nggak dijemput kamu ini. Masa nggak ada motor di sana? Ya, kalau gitu saya pakai ojek aja ke sana. Iya, ya, assalamualaikum. Salam. Wan ndu masa mai wati kahaban, tiwara nggala ndu. Nah, enggak, bukan di bahasa Indonesia wali. Tahu lah, ndai. Lau ma. Tue, tue, ncau nuntu. Tu, tu, nggahi mai na kani bahasa Mbojo setengah, ni bahasa Indonesia setengah. Sudah beda sekali di sini ya. Di sini belum ada apa-apa, belum ada tembok yang dulu. Sekarang sudah beda sekali, bos. Saya ngeprank dulu mereka ini. Kan saya nggak bisa, apa namanya? Kan saya pura-pura nggak bisa bahasa Bima ini. Saya kerjain mereka aja. Iyo, ndu, ke pintu nan lain, warung garam bocor lalu, ndu. Kani wali ku bahasa Indonesia ri. Tapi ndai ma. Di tahu. Sempurna. Nun, kau tahu lalo nuntu bune dum kapapa nuntu bahasa Indonesia na. Oh, wartu ya, dia pun. Di tahu hari kuni bocor lah, lah, lah. Hari mejang. Oh, jangan. Jangan ke toko apa? Tue. Iya nih, iya nih. Iya, kita tahu hari kena nuntu ni. Mai na kani bahasa Indonesia setengah ni, bahasa Indonesia setengah. Bahasa Indonesia lain, bahasa manusia. Oh iya, anjing. Mau mi balik ke Cina mbali. Lo pasti nama cara, Bor. Sekali saya jalan dari tadi. Aka, aka, aka jago sombo. Oi, ara laiku moto. Ara lah, lah. Apa kalian bilang? Jago sombo. Jago sombo? Iya. Apa jago sombo? Nanti corona ndadi kani masker dulu. Tahu. Iya, soalnya pas saya datang ke sini harus pakai masker. Oh, itu mah dong. Bahasa apa kalian pakai itu? Waktu boleh-boleh bahasa yang naik tanya. Bahasa apa kalian pakai? Bahasa Mbojo ni. Hah? Solo langsung perumbai, taho oleh pada bahasa. Iya, serius, saya sudah. Bahasa au, bukan nih ketutu ni ketuni au. Enggak, memang begitu kalau bahasa Indonesia di sana. Berdiri nih. Berdiri? Iya. Suruh duduk dong. Nggomi doho mu patangi wali si ndai lah, bo, ara rasa ndai. Capek, capek saya dari jam 6 saya tunggu. Oleh-oleh. Oleh-oleh apa ini, tas, tas? Au? Pasti kamu banyak uang nih. Iya, nggak ada apa-apa tuh. Uang dipesan ini. Coba, coba, coba. Kalian mau tahu kerja saya di sana? Apa? Woi, bukan orang rujak kepala sawi ya? Bukan. Bukan. Pengemis. Bukan, bukan. Kepala sawit. No, no. Kelapa sawit. Oke, oh iya, lupa. Kelapa sawit pala. Lawan itu kepala sawit. Oh, sawi di nami. Dicua. Malah beru. Enau ye. Si, si. De, adik saya ini sudah besar. Wa'ura na'e doho de. Bahasa apa kamu pakai tuh? De ake wali. Saya ngomong rendah. Na'e lah. War semiring nakis. Apa? Apa kalian bahasa itu, saya nggak ngerti. Bahasa Mbojo langsung kurumba tiloa kone bahasa Mbojo. Loa bahasa Indonesia wali. Lah, udah lo, Pak. Lah, udah lo bahasa Indonesia. Lo dari. Tahu bahasa Indonesia lo kone ketuni. Honggo ade, honggo jara. Tuh, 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 tuh. Tapi honggo di. Apa sih mereka bilang? Nggak ngerti saya. Aduh. Au ncau rawimu di aka? Apa? Apa sih kamu bilang? Pakai bahasa Indonesia. Pakai bahasa Indonesia dong. Iya. Sok-sokan wali ja sia ake ni. Yu jam sok-sokan. Kamu kerja apa di sana? Oh, kalau saya kerja di sana, saya bukan kerjanya, tapi saya bosnya loh. Di sana. Oh, sudah, sudah. Si, bos apa tuh? Oh, sudah jadi bos? Sudah jadi bos. Pekerjaan saya, saya jadi bos di sana, punya rumah sendiri, gedung enam. Punya mobil tiga. Uang 50 juta nggak mampu dihabisin satu hari. Emangnya pekerjaannya apa? Menghayal. Ih, ati su ke Jepang no ndo pal au itu na kai. Kopan hajar usiri, lana. Kopan usiri. Iya, ta, saya kerja di sana menghayal, serius. Iya. Ah, deso apalah. Mau inal aman bikin tu. Au coro rawimu lao pila mba'a. Orang ringu saya, nggomi. Ada orang, dia coba li telepon gitu. Di na loa jawab bahasa. Hah? Na Mbojo li. Na loa jauh. Oh, bade kai prank na ndai. Iya, iya, iya. Loa, loa. Oh, MPR. Ale, aina. Loa nahu bahasa Mbojo, tapi nahu coba-coba kai nggomi doho, ya ampun, tadi sombo doho. Nah. Oh, ni sombo jadi cian. Ira pambila dula wa'u, hido loko. De roci ja dula mu tabe umamu. Dedi. Oh. Nah, ora. Dula wa'u. Iya, ora. Lao dula ngaha nggomi, tenggo ngaha hido. Nah. Nono wali saroto, kampoi nggomi. Sanda me, sanda mati. Diki nefa kone sandar, ho. Gitu. Hido si, kan. Ngaha sarowa wati pore-pore, wati ketok mangu, kai ni. Ya, de maki lampa ni, wa'u. Iyo ra, nahu lao maru sanawa wa'u. Iyo, kama, kama ta dei de wese ya. Ede wese kamar ke kamar. Oh, iyo. Maki ade nahu lampa dari Malaysia sampai ara Mbojo ini. Iyo, ini nahu maru wa'u. Ini ole-ole nami. Ole-ole, wara ede dei. Oh, iyo. Tas, isi wali tas. Nah, hengga de kosong. Kampir, wara ole-ole. Deh. Nah, ade tas ake dei. Ya, tara nahu ma maru serai, nahu ma maru ulu. Ya. Maki poda ke lampa dari Malaysia sampai Mbojo. Ya, maru de wese. Mai ra. Iya, teta. Masa lampa dari Malaysia ke Mbojo? Tiju waka kan? Lain, lain, lain. Tiju waka kan? Iya, wati. Mbora ota na. Apa bahasa Bima? Waduh, nggak ngerti saya bahasa Bima. Pakai bahasa Indonesia dong.